अरे, आज काही आपण जे भजन सांभाळले, हे भजनेर माई काही किंमत छ. वो टका मेले या भजन. वो भजन टका मेले. काई, खरं आज भी वो समाज टकन छ. काई काई जाग तो नंगाराम राळो घालन मेल मेले, राळो. राळो घाल दिने, नंगाराम मेल दिने. पण हमारे कविजन मंडळी वो आवे लोग हमारे सोबत टकन छ. हमारे पांडु महाराज, मानसिंग महाराज, पिराजी महाराज, ये हमारे सोबत बोल रे, म्हणजे अंदर भाग्य छ महाराज. हवे. हमारो भाग्य छ, हमेन वो कवि हमेन देखेन, उंदुर भजन सांभळेन मळ रे छ. हवे. कारण ज्यादा वादा न बोलू. हा. थोडा वेळेर माई याडी मर्यामा सेवाभायान वंदन करता म हमारे मावळी मातार जीवन चरित्र ऊपर काई वाते मन कळवत के प्रयत्न करेलो छु. लगे हाथ कार्यक्रम की सुरुवात करू छु. जगद्गुरु सेवालाल महाराज की जय. आदिमाया शक्ति की जय. राष्ट्रसंत डॉक्टर रामराव महाराज की जय. धर्मगुरु प्रेमसिंह जी महाराज की जय. जलमदाता माता पिता की जय. गुरुदेव रूपसिंह जी महाराज की जय. चार खाणी मा भरान उरी ए मैया, किदे भगती जेतालाल सेवा भाया। किदे भगती जेतालाल भाया, सेवा भाया। चार खाणी मा भरान उरी ए मैया। भगती जेतालाल सेवा भाया। किदे भगती जेतालाल सेवा भाया। लाखे रो लंगोटो हीरा रो दरबार। ए वा, वा, वा. झूर मोती शोभा माया माथे ऊपर। वागे पर बेसन यानी ए मैया। भगती जेतालाल सेवा भाया। किदे भगती जेतालालवाह। सेवा भाया। ऋषी मुनी जपी तपी किदे तारो ध्यान। सेतिया लखमया तारो ज्ञान। कुळ बंजारा समाज टिकायो मैया। भगती जेतालाल सेवा भाया। किदे भगती जेतालाल सेवा भाया। चार खाणी मा भरान उरी ए मैया। अरे भिया. किदे भगती जेतालाल सेवा भाया. अरे, बंजारा समाजेर मा तमेन म एक वात केदी भिया. कनी भिया? दुर्गा देवी नऊ दाडे सारू कोरीकार बसार, सवार नवरात्रे मा दुर्गा देवी. बरोबर, बरोबर. कतरा दाडे सारू? नऊ दाडे. नऊ दाडे सारू. हा, हा. नऊ दाड दुर्गा देवी बसारे कोरीकार, थर थर धुजत नऊ दने सारू. नऊ दने सारू. गावात दुर्गा देवी आहे. हा. अगाऊ काही खाया जमणार नाही. खाया पियाला जमणार नाही. वत पिये वाळो मनक्या जायेनी. हा, अन गोतो इलो खिचन थेपडन मेले सवाई होन रे. रेनी. हा. पण बंजारा समाजेर माई महाराज, राष्ट्रसंत हमारे जगद्गुरु सेवालाल महाराज, हा, हा, गामे गामेर माई मंदिर बांधन चलेगो. वा, वा. याडी मर्यामा आपणे तांडेर माई नित्य नेम छ. छ. पण गोरमाटी समाज कनाई होती चमको कोनी. चमकेनी. कारण महामारी सरीको काळ आयो, हा, हा, तर कोरोना टाइमेर माई जे काळ आयो, हा, तो काळेर माई गोरमाटी समाज आदी अनादी काळेती बचते आये. हा, हा. आज भी बचे. हा. मोदी लॉकडाऊन घालो, काही नवल वाटरो तमेन? हा, हा, हा. मोदी लॉकडाऊन घालो, काही नवल वाटरो? अरे, 350 वर्षेर आंग मारो जेता भाया लॉकडाऊन कर नाको, तम हमेन केन मालम? हावनी. 350 वर्षेर आंग हा, लॉकडाऊन. जेता भाया लॉकडाऊन कर नाको. वा, वा. याडी मर्यामा जेता भायार सपनेम जान की जती, ओ, सवार प्रभाती तार गामेर माई म प्रवेश करेवाळ छु. अरे, तीन दने सारू तार गामेर माई आयेवाळ छु. हा, हा. तीन दने सारू तार गामेर माईरो एकही मनक्या सीमेर भार मत जाये द. हा. जो जर सीमेर भार आये, उ मरण पाये. उ मारो विये, हा. जर सीमेर माई रिये तो उ तारो रिये. शाबास. जे वेळेन जेतालाल महाराज सारी गामेवाळेन समजायो हो. वा, वा, वा. जेता भाया सारी गामेवाळेन समजायो. वा. पण मारी एक वात सांभळो. सांभळो महाराज. नायकेर वात सारो तांडो सांभळ जाव. हा, हा. नायकेर वात सारी तांडो सांभळ जाव. सारी तांडो सांभळ. हा. कारभारीर वात सारी तांडो सांभळ जाव. हा. पण सोतार अवलाद सांभळेनी. का महाराज, काई कारण विये? भावकी वात सांभळेनी. नायक ठेरा ठेरान किये. हा. मतो रे मतो. हा. ज्यादा येर घरेम तेरवीर कार्यक्रम छ. धिंगाणो. आणि चालो बडा बेसा दसेक वळा. हा, धिंगाणो मत करो. सारी तांडो किये, हा, पण जे भावकी वात नी, हा, जाय दनी पर, जाय दनी, कशेर लगायची. कांई धटिंग करते डगरे हिंडच हो. हा, नु कचरे बापू. का, वदरो कांई छ? वो कांई करते हिंडच, ननका वगाडी मळीस, काम धंदो करेर छ. हा. अरे, वगाडी रोज छ. अरे. सारी जग वात सांभळेच, पण सोतार सांभळेनी, का केरो छु? हा. जेता भाया दौंडी दिनो, लारेर काळेम दौंडी येती डपडा बजातानी. हा. घर घर केरो, केरो. दौंडी दिनो, सारी तांडो सांभळगो. हा. पण जेतालाल महाराजरो छोरा, जेर नाम रामचंद सात महाराज केरे छा. अरे वा, वा. सोतान कोनी सांभळो महाराज. हा. तर आदरणीय सतनामेर भाई आशीर्वाद रूपी हमारे श्री माननीय हरिभक्त परायण मानसिंग जी महाराज, शिवनगर तांडा, ये हमारे नाना सामती आशीर्वाद रूपे दी 51 रुपया भेट दिनो. जुने कवीरो 51 रुपया हमेन कदी तरी कामी लागो. हावनी महाराज, आपण भाग्यवान छा नी, वंदुर पिसा लेणू म्हणजे. हो, आपण भाग्यवान छा. हावनी. पण जेता भायार वात सारी तांडो सांभळो, सोतार अवलाद कोनी सांभळी, अवलादेर कारण कांई होय महाराज? हा. जेता भाया तांडे माई केरो तो रा. सीमे भारे कोई मत जाओ तो चाले ना।ए बाबा।लंगा ताणी ने जाए रे सेरी नैया। रे भगती जेता भाया सेवा भाया। किदे भगती जेता लाला।वाह।सेवा भाया। रामचंद्र साथ बड़ो तावड़ी रे माई।ए वाह, वाह, वाह।अके ता भयाले खबर कती छेई। याडी साम का लगाई रे सोतारी दैया। भगती जेता लाला सेवा भाया। किदे भगती जेता लाला सेवा भाया। हबाल महाराज केरो तो आपणेन. हा. बोडी. बोडी. हा. खोडी वाट छ. हा, वाट. बोडी खोडी वाट. खोडी वाट छ. खर वात छ. वाटे. भाऊ कोनी केरो. पण बोडी खोडी वाटेपेक्षा, हा, बोडी खोडी वाटेपेक्षा, हा, आज तांडे महाराज आहेच. आहे. किंवा भजन करे जेर सारू कोनी. हा. नित्य नेम नामी, हा, प्राणी दुर्लभ. हा. लक्ष्मी वल्लभे तया जवळी. का कोनी खोडी वाटे महाराज? शाणे मनक्यार वात सांभळणू. हा. शाणे मनक्यार वात सांभळणू. हा. मोटे मनक्यार वात सांभळणू. हा. आदर सत्कार करणू. हा. मार सामकी याडी, हा, गरीब घरे माई वेती र. हा. सामकी याडी, हा, तुकाराम पवारेर छोरी र. वा. परभाती खावतो सांज खायेन नाज कोनी र. वा, वा. तीन वासार झोपडीर माई व्यक्ती, हा, जेन अन्नपूर्णा सती सामकी याडी केवा. 7000 वराड सेवा भाया जेरे आंगणेम लेवत. वा, वा, वा. कतरा? हा. 7000 वराड, हा, सेवा भाया जेर आंगणेम लेवतो. हा. पण तीन मुट्टीर माई वराडेन खराई, आजी अन्न शिल्लक उरगो, वोन अन्नपूर्णा सामकी के का. का? ऊ बोडी वेन रिदी. हा. ऊ बोडी वेन रिदी. बोडी वेन रिदी. हा. खुरगोडी कोनी हुई? बोडी वेन रिदी. हा. आणि ऊ बोडी किदी कांई? काय महाराज? जना सोतार बेटा तावडीम पडगो, वात मालम वेगी सामकी याडीन, हा, हा, पाच ततेरो देही अर्पण किदी जगदंबा देवीन. हा, हा. वदन सोतार बेटान बचाये सारू सोतारो जीव त्याग दिनी की, हा, जेता भाया पाच बकरा कोनी दिना. पाच ततेरो देही अर्पण किदी ओर माई सतीर महाराज, कारण जीवनेर माई आता कार्य करा. कारण आपण कार ओरे तर आम्हाला महाराज आपल्याला एक सुंदर वाटतो, रामराव महाराज समाज काय चीज रामराव महाराज. ए गुरु माई कलमनी दो दो अवतारी, यान माया करे दीदारी रे। ए, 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 कारण आदरणीय हमारे भाऊजी जाधव संतोष, कुसरी तांडा, ये सामती 51 रुपया. हमारे भैया रामू कलीराम राठोड, दिवशी तांडा, ये घरी जमाई, ओरे सामती 51 रुपया. जयराम जाधव, पुसपूर तांडा, मामा सामती 51 रुपया भेट भेटले, धन्यवाद. पण रामराव महाराज, ये समाज में आपण वनवासी का वेगे? लाखों संत है जगत में, लाखों संत है जगत में, एक भी नहीं एक काम के, सब स्वार्थ के लोभी बोले, केवल डंका बजाते नाम के. रामराव महाराज दुजो भाव केती किदो काय? रामराव महाराज दुजो भाव केती किदो काय? रामराव महाराज अगर कोई जाय दो, रामराव महाराज अगर कोई जाय दो, ज्यादा दूरेर वात कोनी कुं. मार परिसर माईती. हा. तमेन सेन मालम छ, आपण कांई दूरेर छेई. हा. तानूर गामेरे माई, हा, तानूर गामेरे माई एक डॉक्टर छ. हा. आणि ऊ डॉक्टर RMP छ. हा. पण आज कई काळेतीच, हा, लाखो रुपया कमायो. हा. भरोसो केरो र? हा. भरोसो केरो र? हा. रामराया बापू खाना जातो तो देवी. ए ओरे सवाई कोई आए निकाली।ए वाह, वाह, वाह।याद फोटो लगाना धोखा जमारो रा।वनवासी, वनवासी,ए रे रे वन। राम राया सोडा। सुनी रेगी पोरा। हमार महाराज को, तमाम सांभळे, बोडी फक्त तत्व सांभाळो. म ईच वात करो छू, म कांई तमार ऊपर विनोद कोनी करो, तमेन भांडरो कोनी. कोनी, कोनी, कोनी. अरे, हा. पोरागडेम आज बी जान देखो, तम रामावत कुळेवाळ कांई सांभाळ मेले. वा, वा, वा. रामावत कुळेवाळ कांई सांभाळ मेले तर. हा. रामावत कुळेवाळ तम पोरागडे माई 5000 रुपया देतानी बानी पकडो कोई. हा, हा. तम वोत बानी. 5000 देतानी, हा, वो बानी पकडो. याडी मर्यामा. हेलो. हेलो. मंगीलाल, चाल रे मंगी. आव की रे. हेलो. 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 पण रामराव महाराज, रामावत घरेवर जागा का झाले ते? हा. अरे, पोरागडेर जागा सोता झाडाच. हा. हो, सोता झाडाच. हा. काल गुरुपौर्णिमार माई, हा, म पोरागडेर माई म जूतरू. हा, हा, हा. आणि रामराव बापूरे जे मंदिर बंदरोच, हा, वो मंदिरेर ऊपर, हा, रातेर 12 वाजता, हा, भोग लगायेर. वा. वतेर पुजारी कुण छ? कोण? शेखर महाराज. हावनी. रामराव बापूर मंदिरे पर पुजारी? शेखर महाराज. शेखर महाराज. हा, हा. पण महाराज, हा, आई भायारे देवळेमा, हा, भोग लागी. हा. आई भायार देवळेमा भोग लागी. वा, वा. जना मारे जगद्गुरु रामराव महाराजेर मंदिरेम भोग लागेर. हा, हा. जना बाबूसिंग महाराज, हा, हा, 400-500 लोक लेलेन. हा, हा. ओडीती हमारे, हा, नेहरू महाराज, हा, कांई पब्लिक लेलेन. हा. हमारे शेहे महाराज, हा, आतानी शेखर महाराज जत हुबो तो नी, हा, हा, वत आतानी रामराव बापून भोग लगाय, हा. हमारो बाप पोरागडेर माई छेई, हा, हा. पोरागड काशी आज सुन छ महाराज, वा. और आदरणीय हमारे श्रीमान्य प्रकाश बळीराम जाधव, ये हमारे मामीरो सुपुत्र, आज सेती मोटो दुःख छ महाराज. आई दिसेना दारी, हा, आई दिसेना घरी, शाबास. आईविना मालक तिन्ही तालांचा भिकारी. भिकारी, भिकारी. साने गुरुजी कादंबरी लको, मार मनेर वात छेई. हा, वा. साने गुरुजी कादंबरी लको, हा। आई दिशेना दारी, हा, हा। आई दिशेना घरी, वा, वा। आई विना मालक तिन्ही तालांचा भिकारी. भिकारी. हा, हा। लाखो करोडो रुपया जरी विये, हा, तो, हा। याडी सवाई ऊ। हा, अंगणो भरो भरो दखाय नी। आंगणो भरो भरो दिखाई नी। वा। याडी सवाई जीवन भिकारी छ, हा। जे हमारे संते सवाई हमारो बंजारा समाज अधूरो छ। हा। अरे, हा। रामराव महाराज जते लोगु र, वते लोगु गोरमाटी समाजेन एक शान र महाराज। हा। एखाद मनक्या रिस जाऊ की नी? हा। अब रिस जाऊ की समजा, आता वात कती कोनी जाऊ। हा, हा। जाय दोनी पोरागडेन जाताणी एक रात रेन डिगराऊ। वा, वा। रामराव बापू कन बेसन डिगराय नी। हा, हा। लाख रिसेवाळे मनक्यान मनाताणी ओर संसारे मोठो वाट लगाडेवाळो साधू ऊ र। हा, हा। आज आपणेन समजायवाळो कोई दूजो छे। छेनी, महाराज। छेनी रे। कारण ये परिवारे माईती हमारे मारोणी मामी चलेगी। चलेगी। जेर आजेरो, हा। 13वे दनेर तेरवी निमित्तेती महाराज। हा। पण ये मरात को जुई, हा। ये जामधरी तांडेर माई तीन भाईरो असो परिवार। हा। हमारे बळीराम मामा, तुकाराम मामा आणि पिराजी मामा। हा। असे दुःखद परिवारेर माईती। हा। आज जे सौभाग्यवती वेती मवन रात भी को सती र ऊ, हा, बरं। सती रे कर मालकेर खांदेर ऊपर गी न ज्यादा दन भी कोनी, काई बीमार कोनी पडी, काई आजारी कोनी र। हा। 3 ते 4 दनेर वाच वाटस। वा, वा। 3 ते 4 दनेर माई। हा, वा। न सेवा कस, मरण कस आय महाराज। हा। मरण कस आय, वेळ, काळ आणि स्थळ। लागो केल तो मनक्या मरण पावा। आस मरण आई गोकुळ। हाव। न केनी, हा, धराई। हंगोळी कराय दिनी। हा, केनी। न केनी पाडन मेले। पाडन मेले दिनी। हाव। न केनी हा, हा। ओन बाजे परती वठाडे कोनी दिनी। वा। अरे 3-4 दनेरे माई, ये लोकेन छोडताणी ओ लोकेर माई चलेगी पुण्यवान आस मार माता माऊली रे। हा। कारण भजन को गोकुळ। हा। याडी छेई तो खराब। ए ठालो लागा ओ सारे, सुनो लागा। अपई बा मारे ती सारी मांडो भरोसा रे डालो। दखनी रे। ए यारी छे तो घर ठालो लागा रो रे।सुनो लागा रो।अपई बा मारे ती सारी मांडो भरोसा रे। दखनी रोजी वाला सुरा। पाणी मांडवा भरो तरे। रोजी वडा धुरा। कारण आदरणीय हमारे रामराव आडे, खेरगाव तांडा, बरोबर छे ने? ए माता माऊलीरो समधी, ए हमारे मामा समधी, 51 रुपया भेट बद्दल धन्यवाद। दुःख एक दुःख कसो छ महाराज। हाव। मन वाटच रक्षा पुनमेर दन राखी बांधन। हाव। जे हमारे माता माऊलीरी एक बेटी जेर नाम काई बाई की भा? सुभद्राबाई। हा। सुभद्राबाई। शांताबाई नी, शांताबाई। हा। राखी बांधेन आई कल परगाळ ये दाडू राखी बांधेन। हा बरं। सुभद्राबाई राखी बांधेन आई। हा। ऊ भेन। हा। आज महाराज तम से दिखारेचा। हा, हा। याडीरे आंगणेर माई ऊ भेन छे। छेनी रे। 12 महिना दनेगी ऊ भेन चलेगी। हा। अब एकुलती एक भेन छ। हा। एक भेन छ, दी भाई छ। वा, वा, वा। असे दुःखद परिवारे माईती 12 महिनारे आंग। हा। याडी बेटीर ताडातोडी किदो देव। हा। याडी बेटीर ताडातोडी। ताडातोडी किदो। हा। अन ऊ याडी आज जायरे बाद। हा। दी बेटा, दी बेटीरो असो परिवार। हा। ए परिवारेरे माई महाराज। काय? पण पुण्यवान व्यक्ती केताणी। हा। बेटा पर खासा। जोडी कैलास भाई, राम लक्ष्मण दिस घरे रे माई। वो खुशी माझी भर गरी भरो रे। ए भाई बामण दिसारी। दखनी रे। प्रभु, तार महिमा कळेनी। कळेनी बाबा। हमारे, हा। प्रकाश भैया आणि कैलास भैया। हा, हा। असे दी भाई, हा बा। पण दी भेने महाराज, हा। शांताबाई आणि सुभद्राबाई। वा, वा। पण भगवान, हा। चार भाई असे। कसे? राम लक्ष्मण जसे दी भाई छ, हा, हा। अन दी भेने छ। हा। ओर माईती परगाळ ताडातोडी करन एक भेनेन लेगो, हा। पण एकुलती एक भेन छ। हा। कारण भजन को महाराज। काय को? गेल कसो कसो रे गाय मेलो हरी रे।ए, वा, वा, वा।यान करुणा मंगलमय तारी। अगेन कसो कसो रे गाय मेलो। हरी रे, करुणा मंगलमय तारी। ए, केरी लेगो बापा ना केरी लेगो याडी।ए, वा, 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 वा।अरे जादो घरेरिया न किदो तारा तोड़ी। ए, तारो मारो ज्ञान भरा बोलो हरी रे। मंगलमय तारे।केन कसो कसो रे गाड़ बोलो।हरी रे, मंगलमय तारे।केन कसो कसो रखाड़ मेलो हरी रे। करुणा मंगलमय तारी रे। केरी लेगो याडी न केरी लेगो बाप। आहा। चारी बेटी बेटा केरे हम काई किदे पाप। पाप। पण भगवान, हा। हमार चालता बोलता याडीन लेगो, काई चोरी किदे तारी रे, हा, हा। करुणा मंगलमय तारी। वा। काई चोरी किदे महाराज। काई? याडी मरी आणू वाटतो। हा, हा। याडी मरी आणू केरी वाटतो, मन राते दिलीप मामा केरोतो। हा। दिलीप मामा, आंघेर दन दोन बलाताणी की कच। हा। मार हात बडरो दिलू। हा। जना चालो भा। हा। सहज विये, या होटो आऊंचू, मोठी याडी मोडाप कोनीक, हा। नातेती याडी बाक। हा। मग जसे खेतेन जाताणी चार पाच डब्बा फवारणी मारन तार बोडीन मग जान आवाचा। हा, हा। आणि होटो आयेर बाद देखियू। हा। हानू केतानी चलोगो। हा। होटो आव जतलं हमारे, मन वाटच प्रकाश भिया को कैलास भिया दवाखानेन झल लेगे। हा, हा। लेगे, लेगे महाराज, लेजातानी तीन दनेर माई तम हमेन छोडन याडी जावच, याडी सरीक ममता मळेनी। आप दुमार मळेनी रे। तमेन एक वात कुचू, हा. दुधात दूध गाईचे. हा. आणि जगात प्रेम आईचे. आईचे. हा. आईच्या प्रेमाला जोड नसते. हा, हा। आई लंगड्या वासरांचा पाय असते. असते. याडी, हा, लंगडे लव्हारार पग छ, हा। याडी छ, हा। आणि वो याडीर प्रेमेन जोड छेई। हा। याडीर ममता दुसरो कोई आप जीवनेर माई देवाळो छेई। हा। तर हमारे कैलास भिया आणि प्रकाश भिया आज दुःखी छ। हा। बळीराम। कुण, वो हमारे मामार नाम छ, करन आदरणीय बळीराम जोधा जाधव, ई मामा हमारे जेरे धर्मपत्नीरे स्मृतीरे ऊपर 51 रुपया भेट दिनो, भेटेरे बदल धन्यवाद। आज एक गच्च महाराज, ये कसो बोलता बोलता वाते काई आठवण आ जावच। हा। आज वोरो जे जोड, हा, रात हमारे पांडुरंग महाराज केरे ते। हा। 70-80 वर्षेती जे जोड लोटन लाये। हा, हा। आणि आज ऊ तीन दने सारू जोड लोठाय कोनी। हा। 3 घंटा वेळ थमी कोनी। वा। पण जोड तुटेर बाद काई वे जावच तम हम देखे, जोड तुटेर बाद। हा। जोड तुटेर बाद। तुटेर बाद काई वच। हा। एके झाडेरे ऊपर, हा, दी पक्षी रच। हा। एके झाडेरे ऊपर दी पक्षी। दी पक्षी रच। हा। आणि वो पक्षीन, हा, आपण कती कती वाघरी काचा आणि कती कती, हा, पारदी काचा। हा। वाघरी फंदो घालतानी, हा, वाघरी फंदो घालन एकेन झल लेगो। हा। एकेन झल लेगो। झल लेगो। हा। आणि दुसरो पक्षी सावरा बावरा वेगो महाराज। हा। दुसरो पक्षी सावरा बावरा, सावरा बावरा वेगो। एवडी वेवडी देखच, आप कती दिखायेनी। वा, वा। कती दिखायेनी। हा। पण वो वाघरीरो खेळ केनी कळेनी। कळेनी। हा। काळाची उडी पडेल बा, पडेल बा तेव्हा सोडविना. काल के हाथ में कमान, अन क्या बुड्ढा, क्या जवान। वोर तीरकमटा असो छ, 80 वर्षेर डोकरान बाजे प्रखाड जावच, अन छो मिनारे छोरान झोळी माईती वटाव जेर नाम काळ छ। वा। हुरमटपणो मत करा महाराज। हा। अभिमान मत करा। वा। अरु कना वटाय केतू आयेनी करन मार निथेम एक भजनेर माई म कुचू। हा। अब तरी जगाड तारो लोई बंजारा। अब तरी जगाड तारो लोई बाजारा। ए, मत करो मनमानी कति अभिदान। ए, पाटियान बैठो तथा विद्वान। ठाली पाली रे जाए बढ़ाई बाजारा। अब धरी जगाड तारो। गोकुळ, हा, काई बडाई काम दे। काई काम देनी भिया। बाबू, आपण जिंदगीर माई जायचा नी, हा, हा, मग, हा। नित्य नेम कुचू महाराज, नित्य नेम। कारण जीवन एक असो छ। हा, पाणीर बुडबुडा छ। जीवन एक असो छ, हा, हा। पाणीर बुडबुडा समान छ। हा, हा। कती जातानी केरी मना हुरमटपणो मत करा। हा, तो रे, अरे, तो। कना काई करेव केतू कोनी आव, हा, हा। आपण सत्ता कते लगू चालच। हा, हा। जामधरी तांडे माईती। हा। जामधरी तांडे माईती, हा, हा, एक मनक्यान पकडन लेगे। हा। पकडन लेगे न मास्तर साहेबेन फोन चलेगी। हा। मन वाटो मास्तर साहेब ड्यूटीन चलो काई को, म को। हमारो हा, हा। रातेन टाइम देन रेन आप छेई बा, म को। आओ गोपाळ। हा। जामधरी तांडे माईती एक मनक्यान पकड लेगे। हा, हा। आणि वो मनक्यान छोडाये सारू सारी तांडेवाळ सातबारा गोळा करिये तांडेरो मनक्यान। हा, हा, हा। काई करिये? सातबारा। सारी तांडेवाळ सातबारा गोळा करिये। हा, हा। आणि वो मनक्यार जमानत देतानी छोडान लाये। वा, वा। पण अब हमारे मारोणी मामी सारू सातबारा मेलो बेना। सातबारा मेले तो काई भूक चाली काई वोत? जमिनी, जमिनी वोत चालेनी महाराज। हा। पिसा आदला चालेनी वोत। हा, हा। पिसा आदला चालेनी। चालेनी। सातबारा चालेनी। हा, हा। पण केवरे माईती, हा, हा। पण जीवनेर माई तम हमेन काई करे, पण आपणेन फसा मेलेच कुण महाराज? कुण? बामण कोमट्यार दिते काई सला। वा। मिठो बोल बोलतानी खाल दत खाला। हा, हा। चूस चूसन पीगे चा लोई बा। अब गाडी जगाड चालोई बा। पुछो रे पुछो, जुने बाप दादान पुछो। हा, काई वेला किदे जको। हमरा भक्कम कष्ट किदे वो। अरे, आपणेन बामण कोमट्या नुज लुट लिदे। नुज लुट लिदे। नुज लुट लिदे, नुज। हा। नाईक साहेब के दिने तो वेगो। वेगो, आपण शाण्या फरेन लागे। तुमच्या एवढा माणूस कोण आहे हो? हा, हा, जगला. तुमच्या एवढा माणूस कोण आहे? हा, जगात नाही तुमच्यासारखा माणूस. जगात काय? आपले शेराना का? हा। आपणच खा जाव। आपणच खा जाव। आपणच खा जाव। तम आज भी देखो। हाव। तमेन ज्यादा रुपया वाळो मनक्या चा परायच काई? ऊ तो निस्ता घर दकाळेन ले जावच महाराज। ज्यादा रुपया वाळो मोटो मनक्या। केरी मत काई काढे। आता कोनी काई काढरो मग? ज्यादा पिसा वाळो मनक्या चा परायच। पराएनी। ऊ आपणेर बिलेन जावच वागा। जुने डोकरी डोकरा केते ते आपण। मोटेर घर देखेन जाणू, आणि गरीबेर घर खायेन जाणू। खायेन जाणू। हा। अब दुसरेती कोनी का? हा, हा। हमाती घडी घडाई वाते हमचा आपणे समाजेर विलेकर। हा, जाग जाग भीक वार्ता हरकतही चाल जाव। जाग जाग भीक मांगते डगरे। ए। केर घर कसो, कत काई चालरो छ, हमेन से मालम रच। भीक माग्याचं का? हा, बस काई। 2000, 3000 बोंबलाते हिंडाचा आपण। ए। जे हमेन एक एक जागे अशी घटना घडीच महाराज। अशी घटना। केणो कोनी? घर रे टपूर। मुळा युट्यूब छ। केदनी महाराज। पेटे मा आत्रे बोल। आत्रे डर, भुकेती। डर डर, आत्रे डर डर बोल। ढोरूर। पण बेटा कोई बाटी खराएनी बाटी। अन हमेन दकाळ, किचन रूम छ ई, बेडरूम छ ई। काई, हालेन चाटा काई हम? बाटी खरानी धणी, हमेन भूक लागी। बाटी खराएनी बाटी। बाटी खराएनी, दकाळच। अन एक एक घर। सोयेन गोदडी बी मत रे, हमेन धापन बाटी खराव। वो गोदडी रेनी घरेमा गोदडी। हा। पण तात ताती तीन तीन बाटी। हा, तुरीर दाळ वंगारी उंगरी। हा। रटान खराव। कसे सदर रे असे देखो नी। ए। ये दोईन पोसणू न हातीन पोसणू एकच छ। ए। काई खावो छो कोनी काई, तम जरा कम खाते जा, आपणेन कदी बाटी कोनी घाली। अब काई केरे छ। पण गोकुळ, एक वार काई वात है कि हा। हम आनू इदर बेन चले गे। चले गे, चले गे महाराज। कार्यक्रम कररे। कररे। अब वाटे पर भूक लागी। वाटे भूक लागगी हमेन। गाडी थाम दिने। हा, गाडी थाम दिने। गाडी थाम दिने। कोर आसे आसे आलू गोंडा काढ मेलो। टप्पू टप्पू। असे असे आलू गोंडा काढ मेलो। हा, गोकुळ काई कच, भिया एक एक प्लेटेमा धाप जाना सगळा। हा। अन खा ला भा। हम सोई साईती ती महाराज न म दी दी खाल्दे। दी दी खाल्दे। इरी मार सोपतेरो। कुणसो? 22 आलू गोंडा खादो। हे। कतरा खादो? काई बोले की? 22 आलू गोंडा खादो। खायेर नई तो खाल्दो। हा, आलू गोंडा मा कनार आलू घाल मेलो तो, दी दी मिनारो। वो ओर ते हातरो जोर साळेन ठीक केरेज करता मुणा गेरो। हा। ई खाल्दो। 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 हा। जिरा लेर। जिरा लेर। गाम कन आया देन आलू गोंडा माई लडाई किदे। हमेन बार काढ, हमेन बार काढ केन। आलू गोंडा लडाई किदे। अब आलू गोंडा काई येर मासा, काई थम मासा आजेर दाडो केन। गाम कन आवगो, लागी हांगणी। गाडी थाम। पातळ सडक। ए, गाडी थाम दिने। आव। गाडी थाम दिने। फुलेर हेट उतरो ई वाकडा। फुलेर हेट उतरो। अब उतरे, उतरे मा बोंगाळो आसो। वो फुले परती, आपती परती, वो फुले परती हेट कुदो। कुदो तो कुदो, वो बोंबोळेर काटा मा। आप धासन जान मन महाराज काढन लाय। हमार लार कायेको आतरी माकी? बोला तू धन्य। न खाणू नी फुकटेर मळस ना। पण जिरालेर ताकद चाय। हाँ। जिरालेर ताकद। ताकद चाय। हाँ। लारे कोईतरी मराठीम गाना काढतो। काय? सोबल तेच ल्याव, हा. पचल तेच खाव. खाव, हा. चोराचं लय भ्याव, हा, हा। जरा जपुनी वा, वा। वागाव। वा। जेवढ्या पच जकोण खायची आहे, जिरे जकोण रेयची आहे। कारण आज याडी चलगी, हा। हमारी एक बेटी लार शिल्लक छ, हा। आणि एक बेटी दोई भाई, सवार रक्षाबंधन आयो छ महाराज। हा। सवार रक्षाबंधन। रक्षाबंधन आयो छ। हा। रक्षाबंधनेर दन भेन केन, आज भेन केरी छ। काय? काय केरी छ गोकुळ? हा। आज जाधवेरे घरेमा दुखेरी लाट। बेटी, बेटी रे, अरे माता दी रे बा। सुनी रे गिरे तादेरी। भूखा रे रे हा। आज जाधव रे घेरे मा दुखेरी। बेटी, बेटी रे, या घरे मा। सुनी रे गिरे तांडेरी। वाह। आज जाधवेर घरेम दुखेरी लाट। हा, हा। शेवंताबाई बेठी रे आंगणेम, छाती आरी फाट। हा, हा। सुनी रेगी रे तांडेरी गली। ओ भुकरेरी हाट। याडी रीवा तो हाटल जातिया। हात भर बगाडी धरा दिये बाई मना बेटो बोला दिया।हा, हा, हा।या बे कुणा बोलिए प्रेम दिए। घरे मधु घेरेला। बेटी, बेटी रे, या घरे वा। सुनी रे गिरे दादेरी। वाह, वाह। कारण हमारे शेवंताबाई आठवण करत मार वेळ वेगो। हा। आणि एक घरेरे माई आबे लगू आचे प्रकारे सेवा कीधी हमारी भेने निर्मलाबाई आणि कविताबाई ये दोई बोडी। आज तमारे एक भाई केताणी, ये तो भेसन भाई, तमारो भाई केन, नानक्या भाई केन केजारो छू, तम आतेती आंग आयवाळे नणदेन, आणि वो एक हमारे बळीराम मामान फक्त दुःख जर न दिनी, तमार सरीकी सामका जगेर माई छे, हानू म तमार पाव दर्शन लूछू। कारण वो जे हमारे एक भेन छ, वो एक नणद आयवाळ छ, पण तेरवीर नियम आसोच महाराज, सवार आज प्रभाती 4 वाजता दोई भोजाई उठताणी, 4 वाजता दोई भोजाई उठताणी, वो नणदेन हांगोळी करान, वो नणदेर मातो जर गुती, नी याडीन ह्यातना चुकच, ई कतीतरी शास्त्रीय नियम छ। नणदेन कनाई दुःख मत दो। हमारे दोई निर्मलाबाई आणि कविताबाई कूछू, आणि ये घरेरे माई तीन पोत छ, हमारे अविनाश भाऊ, कपिल आणि हमारे कैलास भैया, ये छोरा अनिकेत, ये आज आपणो सारी राहणीमान बदलगो, वर्तमान बदलगो। लारेर जे काळ र महाराज, एकेमेकेर मर्यादो र। सासू जर बाजे बेटे तो बोडी आन ओर बाजे कोनी बेस, बोडी हेटे बेजाव। बेटा जर बाजे बेटो विये, बाप जर बाजे बेटो विये, तो बेटा हेटान बेजाव, ई जुने लोकुर मर्यादो र। पण आज बाप न बेटा गिलास गिलास महाराज चेस करन पिरे छ महाराज, केरो मर्यादो कत रेगो। काई वात केन पुरे नी, कारण म शेवटेरो कार्यक्रम मारे समुद्री जर बदलेर माई आरती पूर्ण करना ग्याळो छू। आणि होता आरती लागी का लगेच आपण कार्यक्रम आटोपून नेला, कारण वेळ जायरे बाद, वेळ गेली निघून, सोंग आला मागून। लारती काही जोर खाई ती मजा आयवाळ छेय। वेळेवर ऊपर कोणसी कार्यक्रम वे चाय, कारण हमारे मावळी मामीरे आज शेवटेर भावपूर्ण श्रद्धांजली। जेरी परिवारे माई दुःखी लोकोना पुनरुपी ये संसारे माई दुःख भुलेरो, आजच्या विचारे माई, पुन्हा आपले माहिती। कपूर, कपूर। विश्व ब्रह्माची केले राम जनार्दनी, चरणी मस्तक ठेविले आरती ज्ञान राजा. हे राघव सागरात बहु पाषाण तारिले, तैते हो तुकोबाचे, आहा भंग रचिले, आरती तुकारामा, स्वामी चरणे. हे तुकीच तुला देती, रूपासी आले म्हणून रामेश्वर, चरणी मस्तक ठेविले आरती द्या तुकारामा. खालील भांगण वदीन चरण डोळ्यान पाहिन रूप तुझे, प्रेम आलिंगन आनंद पुजले, भावे वळीन मने रमा. तव माता पिता तव, तव बंधु सखा तव, तव विधी हा द्राविण तव, तव सर्व मम देव देवा. हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्णा. हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे। हरे कृष्णा हरे मुरारे, हे नाथ नारायण, हे नाथ नारायण। जय सेवालाल, जय सेवालाल, जय सेवालाल। आणि शेवटी हमारे एकेमेके बगर रे शान, जीवन होई देवा। आज आपणो सारी रहणीमान बदलगो, वर्तमान बदलगो। लारेर जे काळ र महाराज, एकेमेकेर मर्यादो र। सासू जर बाजे बेटे तो बोडी आन ओर बाजे कोनी बेस, बोडी हेटे बेजाव। बेटा जर बाजे बेटो विये, बाप जर बाजे बेटो विये, तो बेटा हेटान बेजाव, ई जुने लोकुर मर्यादो र। पण आज बाप न बेटा गिलास गिलास महाराज चेस करन पिरे छ महाराज, केरो मर्यादो कत रेगो। काई वात केन पुरे नी, कारण म शेवटेरो कार्यक्रम मारे समुद्री जर बदलेर माई आरती पूर्ण करना क्या छू। आणि होता आरती लागी का लगेच आपण कार्यक्रम आटोपून नेला, कारण वेळ जायरे बस, वेळ गेली निघून आणि सोंग आला मागून। लारती काही जोर खाई ती मजा आवाळ छेय। वेळेवर उपर कोणसी कार्यक्रम वे चाय, कारण हमारे मावळी मामीरे आज शेवटी भावपूर्ण श्रद्धांजली। जेरी परिवारे माई दुःखी लोकोना पुनरुपी ये संसारे माई दुःख भुलेरो, आजच्या विचार पुन्हा आपल्या माहिती कपूर, कपूर। पाण्यात भुय बोले, विश्व ब्रह्माची केले, राम जनार्दनी, चरणी मस्तक ठेविले, आरती ज्ञान राजा. हे राघव सागरात बहु पाषाण तारिले, तैथे हो तुकोबाचे, आहा बंध रचिले, आरती तुकारामा, स्वामी चरणे. हे तुकीत तुळा देती, ब्रह्मरूपासी आले, म्हणून रामेश्वर, चरणी मस्तक ठेविले, आरती द्या तुकारामा. खालील भांगण वदीन चरण, डोळ्यान पाहीन रूप तुझे, प्रेम आलिंगन आनंद पुजले, भावे वालीन मनेरमा, तव माता पिता तव, तव बंधु सखा तव, तव विधी द्राविण तव, तव सर्व मम देव देवा। हरे राम, हरे राम, राम राम, हरे हरे, हरे कृष्णा, हरे कृष्णा। हरे राम, हरे राम, राम राम, हरे हरे, हरे कृष्णा, हरे कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, हरे हरे। हरे राम, हरे राम, राम राम, हरे हरे, हरे कृष्णा, हरे कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, हरे हरे। हरे कृष्णा, हरे मुरारे, हे नाथ नारायण, हे नाथ नारायण। जय सेवालाल, जय सेवालाल, जय सेवालाल। आणि शेवटी हमारे